Tlen otikchiu achto tonalme? Miak tekitl nikpia nehua. Tlen tekitl, temachtiani? Nikpia tekitl ipan tlamachtili, huan nikpia tekitl ipan nokal. Tlen opanok ipan motlamachtilhuan ipan San Pedro huan ipan San... Kuali, kuali. Nechpaktia nitekitis, nechpaktia timononotsa tlen saso tlamantli. Tlajtohua nahuatl kemen tehuatl. Kema, temachtiani. Pero otimononotske. Ejemplo, otimononotske itech tlatokayotl Obrador. Kenin tikita inon tlatokayotl, temachtiani? Nikita kuali, otimononotske itech miak papalotl, itech tominyojke. Kema, kema, kema. Miak papalotl kijtohua, huan kineki kikuakayahuaske n altepetl Mexico. Kineki kuakayahuaske. Kema, temachtiani. Miak gente amo kinneltoka tominyojke. Nehuatl amo, ayik nikinneltoka tominyojke. Tleka, temachtiani? Amo, amo papalti, huan ichteke. Amo, amo, ika miak tomi tikpolohua makixtilistli. Amo nikneki nikpolos makixtilistli. No, ni... Senka nikpia makixtilistli. Ikuak oniktlania miak tomi, onikmachili nikpolohuaya makixtilistli. Kema, temachtiani. Onikpolohuaya notemakixtilistli. Isemasia kaltsakuali. Kox nihualtis nikijtos, este, tomin mitskaltsakua? Kema. Kenin otikitaya tomin ikuak otikatka pili, temachtiani? Amo. Onikitaya tomin miak kuali. Huan kox otikitaya ipan, por ejemplo, Chololan altepetl tlen okatka seki tlakame tlen okipiaya miak tomi? Kema, noso nehua onikijtoaya non tlakame kipia miak tomi, miak tlamatini. Onikneltokaya. Kipiaya miak tomin tleka miak tlamatini. Tenía mucho dinero porque son muy sabios. Onikneltokaya. Así, nehua onikneltokaya, keme amo onikmatia kox ichteke. Nehua onikmatia otekitiaya huan okitlania miak tomin. Otinechiliaya, temachtiani. Onimitsiliaya. Itech inon tlakatl tomin, kipia miak tomin, nehuatl onikneltokaya miak tlamatini. Miak tlamatini. Ika non kipia miak tomi, kitlani miak tomi. Se tlamatini kitlani miak tomi. Ok. Pues, ijkon onikneltokaya. Huan satepa axka nikita amo, amo tlamatini. Huan yehua ichteke huan temiktiani, temiktiani. Miak temaktijke. Miak tlakualti. Kema. Kenin yehuatl omoitaya? Onikitaya senka como kimotlalia kuali tsotsomajtli, motlakentia kuali, moita kuali tlakatl. San moitaya, no? San moitaya, san moitaya. Huan amo kuali tlakatl. Kox otiknonots inahuak? Amo nimononotsaya inahuak, amo nikmatia nitlajtos, este, kaxtilan tlajtoli. Moyolkakuepa tleka amo kipia tlamatilistli. Amo kipia... Tlamatilistli, no tiene conocimiento. Ikuak kipia tlamatilistli, ikuak kipia nelmelahualistli, amo se kikuapa tomi. Amo se kikuapa tomi. Keme tikita Obrador kipia miak tomi. Keme tlamatini, amo, amo moyolkakuepa. No se embrutece. Mokaki ipan itlajtol. Keme tominyo, senka mokaki ipan itlajtol. Mokaki ipan itlajtol. Este, amo tlajtohua ika, amo tenonotski. Ajá. Amo tenonotski. Ajá. Este, mota, moita se tlakatl miak tlajtolchikahuak, muy mandón, muy... kema. Tlajtol chikahuak? Tlajtolchikahuak. Huan mota tominyo. Ajá. Mota tominyo. Ajá. Huan amo mota, yehuatl kineki yes kuali tlakatl huan amo. Amo. Amo kikahua tomi. Amo. Tlahuelmiki ajachik. Se enoja cada rato. Nikneltoka intla tiktlahuelita ajachi, temachtiani, timikis saniman. Kema. Kema. Tlahuelmikilistli techkokohua. Mitshualikilis miak tlamayotl. Mitshualikili? Mitshualikilis. Mitshualikilis miak kuesoyotl. Kema, temachtiani. Nehua ijkon onikpiaya miak kuesoyotl. Kema, amo nechpakti. Miak tlasojkamati, temachtiani.